আর তফসিরো এক কথাও কইছইন, কেউ যুদি খালি ফুড়ি পাইয়া বেজার অই যাও, তে বেশ করি ইস্তেগফার পড়িও, আল্লায় ফুয়াইন দিবা। অউ জন্য বানিন, ফুড়িন পাইলে বেজার অইও না, খুশ অইও। ফুড়িন্তে দুনিয়াত তুমারে বেহেস্তি বানাই দিবা। দুই ফুড়ি পাইলে বেহেস্তর সার্টিফিকেট পাওয়া যায়, তিন ফুড়ি পাইলে বেহেস্তর সার্টিফিকেট। সুবহানাল্লাহ। বেটায় তিন ফুড়ি পাইয়া বেজার অই গেছলো, দুই ফুড়ি পাওয়ার বাদে আর কইলো বুলে, "দে, ইবার মনো কয় ফুয়া পাইমু।" হেষে ফুড়ি অই গেছে। আর গুছা করি রাইত বেটিয়ে তো তাই হরুতা লইয়া, আর গুছা করি কইছে, "ইবার মনো আছলো তুমি ফুড়ি না দিয়া ফুয়া জন্ম দিবায়, কিন্তু ইবার দিলায় তুমি ফুড়ি, আর যুদি তুমার ঘরো ফুড়ি অয়, তে তুমি তিন তালাক।" কই দিছে। সন্ধ্যায় বেটির করবার কিছু আছে নি? ফুড়ি তাই জন্মাইছে নি? কে দিছইন? আল্লায়। বেটিয়ে কান্দিয়া, রুইল দিয়া কার গেছে কইতো, রাইত ঘুমাই গেছে গিয়া। আর বেটায় চোখ লাল করি রাইত ঘুমাইছে, খালি ঘুম লাগতেউ দেখছে তারে ফরিস্তা আইয়া জিঞ্জুর দিয়া আপনার লঙ্গর দি বান্ধিয়া লইয়া যাইতরা গিয়া। জিগাইলো, "আমারে কানো নিতায়?" বুলে, "তুমারে দুজখো লইয়া যাইতাম।" বুলে, "কিতা লাগি দুজখো নিতায়?" বুলে, "তুইন বড় নাফরমান, ফুয়া কে দিছে রে, আর ফুড়ি কে দিছে রে, তুইন যে বেটিরে তালাক দিলে, অউ তোর শাস্তি নিয়া দুজখো হারাইতাম।" এখন তাইন আর লড়িতা পারবা নি, ফরিস্তা তাই ছুটি দিতা পারবা নি? অউ টানিয়া লইয়া দুজখর পয়লা দরজাত গিয়া হামাইয়া দেখইন, দুজখর দরজা ইখান খুলা, আর এক বেটিয়ে গিয়া অলা আত দিয়া আর দুজখর দরজা বন্ধ করি দিছে। ফরিস্তায় কইলা বুলে, "কিগু বেটি, তুইন ইনো কিতা লাগিয়া? হর অন্তে গিয়া। তোরে কে কইছে ইনো আইতে?" বুলে, "আমি অউ যে বেটারে আনিয়া দুজখো হারাইতায় চাইরায়, অগুর বড় ফুড়ি আমি।" সুবহানাল্লাহ। বুলে, "তুইন বড় ফুড়ি, তুমরাউ তো বেটির উপরে গজব আনলায়, হর অন্তে গিয়া।" বুলে, "হরতাম নায়।" বুলে, "আমি নু আল্লার হুকুম লইয়া আইছি বে, ইতা করতাম।" বুলে, "তুমি আল্লারে গিয়া কইও, অউ যে বেটারে দুজখো দিছো, অউ বেটার বড় ফুড়িয়ে হামাইতে দেয় না, আল্লায় আমারেও যেতা করইন শাস্তি দেইন দিবা।" বউত সময় দরবার করতে করতে ফুড়ির লগে ফরিস্তায় দেখলা, ই বেটি মানষর লগে দরবার করা থাকিয়া ঘরো গিয়া দরজা কাটি বই যাও, বালা নানি? বুলে, "বাদ দেও, ইগুর লগে আর দরবার বাদ দেই। দুজখর তো আরো ছয়টা দরজা আছে নানি? হতা এক দরজা বায় লইয়া যাম, ইতো তো অইবো, দুজখো হামানিলে তো অইছে।" 2 নম্বর দরজাত গিয়া ফরিস্তায় গিয়া অউ নাফরমান অগুরে লইয়া হামানিলো, তখন 2 নম্বর ফুড়িয়ে গিয়া অলা আত দিল। বুলে, "তুই কিগু বে?" বুলে, "আমি অউ বেটার 2 নম্বর ফুড়ি।" বুলে, "তুই ইনো কিতা লাগিয়া?" বুলে, "হর, আমার বাবারে হারাই দিতাম নায়।" অউ কইলা, "এখন যাইগি 3 নম্বর দরজা বায়।" 3 নম্বর গিয়া দেখইন, 3 নম্বর গিয়া আটকাইতে পারিস। 3 নম্বর গিয়া আটকাই দেওয়ার বাদে আখতা বেটার ঘুম ভাঙ্গি গেছে। ঘুম ভাঙ্গিয়া দেখে গত্র গাম বাইয়া পড়ের। দৌড়াইয়া উঠিছে, আর উঠিয়া পুরকিত থাকি উজু করিয়া আইয়া আর বেটির পাও ধরি গিয়া, বেটির পাও ধরি কান্দা শুরু লাগাইছে। অউ যে বেটিরে তালাক দিছলো, অগুর পাও ধরি খালি কান্দে, আর কয়, "রে বা, উঠ রে বা, উঠ রে বা, উঠ রে বা।" বুলে, "কিতা অইছে?" বুলে, "উঠ রে বা, আমি উজু করছি, আর তাহাজ্জুদর 4 রাকাত নামাজ পড়িয়া তোর আমার আল্লার গেছে কান্দিতাম।" বুলে, "কিতা কান্দিতায়?" বুলে, "আল্লায় যাতে আমার তিন ফুড়ির জাগাত আরো চাইরগু ফুড়ি দিয়া আমার সাতগু ফুড়ি বানাই দেইন।" সুবহানাল্লাহ। কিতাব থাকি মাতিয়া। অউ জিকাইলি বেটিয়ে, বুলে, "তিন ফুড়ির কারণেউ তো আমার উপরে তিন তালাক অইলো, এখন সাত ফুড়ি কিতার লাগি চাও?" বুলে, "আইজ যুদি তিন ফুড়ি অইতা না, তে আমারে দুজখো লইয়া ফরিস্তায় হামাইতা পারলো, আর অউ তিন ফুড়িয়ে তিন দরজা বায় থাকি আমারে আটকাইছে। এখন দুজখর দরজা তো সাতটা নানি? সাতগু ফুড়ি না অইলে ই সাতগুয়ে রক্ষা করবো, আমার সাতো দরজা বায় কে রক্ষা করতো, অউ সাতগু লাগে।" আল্লার মর্জির উপরে কেউ ক্ষমতা দেখাইতায় চাইও না। আল্লার মর্জির উপরে খুশ থাকিও, এরলাগি দুই ফুড়ি বাড়াও বেহেস্তি, তিন ফুড়ি বাড়াও বেহেস্তি। ওয়া আখিরু দাওয়ানা আনিল হামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। অউ এর বাদর তসবিহ অইলো দুরুদ শরিফ, ইস্তেগফার পড়িলে অউ ফজিলত অয়। আর দুরুদ শরিফ একবার পড়িলে কিতা অয়? 10 রহমত নাজিল অয়। ফরিস্তা অকল নির্ধারিত আছইন। আপনে দুরুদ পড়ার বাদেউ লগে লগে অউ দুরুদ নিয়া নবীজির রওজায় আতরো নিয়া নবীজির খেদমতো হাদিয়া দিলা, নবীজি অত্যন্ত খুশ অয়। আপনার যেদিন মউত অইবো, ইদিন আপনার দুরুদ যাইতো নায়। নবীজি সারাদিন বার চাইবা, ফরিস্তারে জিগাইবা, "আমার ফল্লা উম্মতর দুরুদ আইজ যাইলো না কেনে?" বুলে, "ইয়া রাসূলুল্লাহ, আপনার ফল্লা উম্মতর দুরুদ নাই, তান ইন্তেকাল অই গেছে গিয়া।" নবীজি বড় পস্তাইবা। আর ইমাম বুখারি লাখান যুদি আপনে বনি যাইতা পারইন, তে আপনার জনজাত আইয়া নবীজি হাজির অইবা। তে আল্লায় আমরারে তসবিহ আদায় করবার তৌফিক দিবা। আপনারার নাম ঠিকানা অতা দিলে, তেন তাইন শজরা দিবা। আমার মৌলানা মাসুক সাবে কইছইন, আরবি শজরা এখান দিবা আর বাংলা এখান। দিওখানো 42 সিঁড়ি আউলিয়ায়ে কেরামর নাম আছে, নবীজি থাকি লইয়া একেবারে আমরার শেখ পর্যন্ত, হেরো মদনী রহমতুল্লাহ আলাই থাকি লইয়া সারার নাম আছে। তে অউ আউলিয়ায়ে কেরাম যে, এরার নামালা কাগজ ইখান আপনার ঘরো থাকে যুদি আর মাঝে মাঝে পড়ইন যুদি, তে আপনার ঘরো অউ বুজুর্গ অকলর ফয়েজ, বরকত, রহমত নাজিল অইবো। আপনার ঘর ইখান জিন ভূতর আসর থাকিয়া হেফাজতে থাকবো। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.